کل آن مست است بھاز خوش ءِ کہ ہرا سرحال آ بھلو وخت اس نا بیرہ ادب تو گنڈوک آ بندغاک دا سرحال آ ہیت کرینہ۔ اینو ننا استاد آک و ننا طالب علم آک ہم ہندا سرحال آتیا تران بازی تیٹی بشخ ہلنگ اٹی ءُ، تو است خوش مننگ اٹی ءِ۔ انتئے کہ اسہ قوم اسے نا اگہ شونداری ءِ ہرن، اوڑا نظر شان۔ دن تو کئی ویل آتا ہیت و گپ مریک کہ تعلیم دا سوب آن پدی ءِ، دا وجہ ءِ، ہے وجہ ءِ۔ کس پائک کہ اسکول آک تیٹی کمرہ افک، کس پائک کہ ہرا نصاب جوڑ ءِ او بھاز سخت ءِ، کس پائک ٹیچر آتے ٹریننگ افک۔ دا کل اریر، دا ہیت آتے امنا کینہ، ولے ہرا ویل کہ ارے کہ اینو نن تینا تعلیم ٹی بھاز پدی ہنک، او لمئی زبان ٹی تعلیم نا ءِ۔ خوشی نا ہیت دادے دنکہ براہوئی زبان ٹی گڑاس کتاب جوڑ کریر، اوفتا زی آ ہیت و گپ مس، اوٹی تعلیم نا ہم بنا مسک، لیکن براہوئی خوانوکا ءِ، بلوچی خوانوکا ءِ، بلوچی ہیل تننگ نا ضرورت افک، براہوئی ہیل تننگ نا ضرورت افک۔ باید دا مرے کہ اینو سائنس نا مضمون اک براہوئی ٹی خوانفنگے، اصطلاح سازی جوڑ مرے، اصطلاح سازی مرے دانا زی آ۔ ہندن ریاضی ءِ ہم براہوئی ٹی خوانفنگے، سوشیالوجی ءِ ہم براہوئی ٹی خوانفنگے، گڑا قوم آک مونی بریرہ، زبانک مونی بریرہ، و راہشونی نا کنڈا کارہ۔ ای بھاز وخت ہلپرہ۔ تو بھاز خوشی نا ہیت سے کہ دا ہفتہ زی آ امیت ءِ کہ براہوئی اکیڈمی مونی ہم کاریم کرو۔ اول اٹی گڑاس ای پاننگ خواہوہ کہ انتئے کہ ہرا ٹائما کہ رزلٹ آک مونی بریرہ تو بھاز آتا است آک چنک ہم مریرہ، بھاز آتا است آک بھلن ہم مریرہ۔ داٹی ہرا جج آک کہ تولرہ، کس نا طرفداری ءِ کپسہ۔ انتئے کہ ہر جج ئنا ہرا نتیجہ مریک، او اسل جتا مریک۔ ولدا ہندا کل نمبر آتے کیرہ، اوار کیرہ، پدا اسہ رزلٹ اس جوڑ مریک۔ اور داڑے دا ہننگک کہ چنا ہرا سرحال آ ہیت کرے، آیا او سرحال ہمونا مطابقت اٹ اسکہ یا الوکہ؟ ارٹمیکو دا کہ چنا نا انداز بیان امر اسکہ؟ مسٹمیکو دا ہم ہننگک کہ ہرا ہیت و گپ آک اسرہ، ہمو سرحال تو گنڈوک اسرہ یا الوسہ، اونا اعتماد امر اسکہ، دا کل گڑاک ہننگرہ۔ تو رزلٹ نا کنڈا برینہ، ہرا رزلٹ ءِ کنے تننگانے کہ ای دانا پڑو ءِ کیوہ۔ داٹی ہرا مسٹمیکو پوزیشن ہلوکا چنا ءِ، گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول کوہنگ آن ایمن علی۔ ہندن ارٹمیکو چنا ارے۔ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول مغلزئی آن اقصیٰ۔ ہندن اولیکو نمبر آ بروکا گورنمنٹ ہائی اسکول بابو محلہ، لائبہ ستار۔ پوزیشن دوئی کروکا پوزیشن دوئی کروکا تینا کنڈ آن مبارک مرے۔